Shvngpè kaq svng pà mvrá deni tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 14 tut 1 kèní 12 høq tāshàì nø pvlacè nògùn lúshìlv́m wàí. Namaq nøt mèdèshànøngni gvray kaq èkv́mnøng, ngà svng gø èkv́mshà. Ngà vpè chø̀m taq nø v́lrà gvzà v̄le. Wedø mv-v̄l pà í nìnø ngàí namaq svng vzv̀ng kèní dvtáì ni we íe. Kadø íe wani ngà nø namaq dvpvt v́lrà dvgǿā nvng longv̄me. Ngà longv̄m nø namaq dvpvt v́lrà dvgǿ dv́ng bǿngò kvt ngà vrá tiqkvt vtv́ng daq nø ngà vl yv́ngø namaq gø v́l lúnlv́m dvpvt ngàí namaq svng lù daqìe. Ngà vl yv́ng tuqngvm we tvrà lòng nø namaqí èshánønge a lòe. Tomaí ang svng, Vkàngpèá, nà kayv́ng svng èdiv̄m we dv́ng nøngmaqí mvsháì ni nø tvrà nø kadøwa laqsháì ni a lòe. Yesuí ang svng, ngà nø tvrà nvng dìng lòng nvng gønshaq ǿngàe. Ngà taqkèní wa mø̀í nìnø vpè yv́ng svng kagǿí gø dí mvlú nò. Namaqí ngà svng èsháshà rvtnø ngà vpè svng gø èshánønge. Vkvtkèní kukaq namaqí ang svng vsháshaq í nø yv́ng gø vyv́ngshaq íe a lòe. Pilipmí ang svng, Vkàngpèá, vpè nøngmaq svng dètanshà wekvt nø nøngmaq nøt shø̀ mìe a lòe. Yesuí ang svng, Pilipmá, ngà nø namaq nvng yadv́ngte vlé dø a lì we nàí ngà svng shini mèshá ngà ma. Ngà svng vyv́ngshaq gǿí nø vpè svng vyv́ngshaq íe. Ngàí kadøwa vpè nøngmaq svng dètanshà èwa ma. Ngà nø vpè vdòng taq vl nø vpè gø ngà vdòng taq vl we svng nà mèkvm ma. Ngàí namaq svng shø̀nò we kàrì nø ngà nø ní shø̀nò we mø̀í. Ngà vdòng taq vl pè vpèí ang bv̀nlì wàò we mv̀ng íe. Ngà nø vpè vdòng taq, vpè gø ngà vdòng taq v̄le wv̄ngkà svng èkv́mnøng. Mø̀íni ngàí wv̀ng bǿngà we vtiqlv́m bv̀nlìrì rvtnø dvbvng ngà svng èkv́mnøng. Ngàí kàdø̀ng namaq svng v̄la nìni ngà kaq kv́m gǿ a ngí nø ngàí wv̀ngò bv̀nlìrì wà lú ngòe. Yamvdv̀m té ring we bv̀nlìrì gø a ngí wà lú ngòe. Pàwálv́m wani ngà nø vpè yv́ng svng longv̄me. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.